Snăn lŏ hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga khăp h'iêng. Lač jăk Aê Diê hruê anei leh hruê 13 mlan 3 thŭn 2024 anei. Bi mni lač jăk Aê Diê. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, msĕ si yang hruê, ñu tŭ lĕ, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu nao phă tlam. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga khăp h'iêng, ênuk drei anei, gưl drei anei, anei Đêga drei lač, phung dôk rŏk nao, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei hĭn, kâo čiăng hưn kơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga drei, phung đăo leh anăn phung ka đăo kơ Aê Diê. Snăn, ƀiădah hruê knhal tuč, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ leh ñu nao, mnuih ƀrư̆ hruê, hruê thŭn ƀrư̆ lu jai. Leh anăn klei soh ñu srăng đĭ hruê nanao. Wăt phung đăo, leh wăt phung amâo đăo, tui si klei Aê Diê blŭ ñu čih leh. Hlăm 2 Kôrantô kdrêč 4, êlan 4, snăn. Kơ phung amâo đăo anăn, yang ênuk anei guôm hĕ leh klei mĭn diñu, čiăng đăm brei diñu thâo săng klei mngač mơ̆ng klei mrâo mrang jăk, klei guh kơang Krist jing rup Aê Diê. Snăn msĕ si yang ênuk anei, leh anăn guôm hĕ jih klei mĭn mnuih dôk lăn ala anei, teh kăm ra, ra kăm, leh anăn lu mta klei hưp, klei čhuh, klei ktŭng nao hlăm klei tăng rai tuč, mâo sang bi pô. Hlei pô ñu djăl mơh, amâo mâo klei gưt asăp mơ̆ng klei Aê Diê blŭ, mơ̆ng amĭ, mơ̆ng ama, mơ̆ng pô djă bruă Aê Diê. Leh anăn msĕ si klei nao kơ klei mngač, čiăng ƀuh klei mngač, klei đăo, mâo klei gưt asăp. Leh tui hlue klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ jing atur klei hdĭp, klei mngač. Snăn msĕ si mnuih ênuk anei, phung hlăk ai, hrah kñĭ jŭ kô̆, lu găp djuê amâo lŏ uêñ kơ klei hdĭp ñu. Snăn, klei hdĭp ñu kŏ klei sŏng rŏk srăk, amâo djŏ tui si knuih Aê Diê ôh. Leh tui si knuih mơ̆ng lăn ala. Mơ̆ng lăn ala, čiăng lač mơ̆ng Satan yang jhat gai gĭt yơh jih klei hdĭp, leh anăn srăng nao hlăm klei bi kmhal hlŏng lar, hlăm war pui. Leh hlei pô mưn, leh anăn pô gĭr, leh anăn dôk hlăm klei đăo, hlăm Yang Krist, Anak Aê Diê, srăng mâo klei hdĭp hlŏng lar hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Ƀiădah Aê Diê ñu ƀuăn leh kơ drei, ƀuăn leh kơ mnuih, kâo leh anăn diih. Khua Yang lač, kâo jing êlan, klei sĭt nik, klei hdĭp, amâo mâo pô dưi nao kơ Ama. Knŏng Khua Yang Yêsu yơh, Yang Yêsu jing kban kơ drei. Tơdah drei čiăng mâo klei đăo huĭ, leh anăn drei mâo klei gưt. Hlei pô đăo, leh ngă ƀaptem, tui si klei ñu mtă, klei bhiăn ñu mâo leh hlăm klei bhiăn anăn. Tui hlue klei bhiăn phung đăo, amâo tui hlue ôh klei bhiăn mơ̆ng lăn ala mmăt anei. Snăn klei bhiăn lăn ala, đa đa kăn ñu tui mơ̆n, leh tui klei bhiăn ñu pô. Ñu amâo uêñ ôh kơ asei mlei ñu pô. Msĕ si ŭn, msĕ si asâo, êgao kơ asâo, êgao kơ ŭn, êgao kơ hlô. Klei tŭk tŭng ƀơ̆ng pah kơ diñu. Klei hdĭp diñu, klei hiu hruê êbat diñu. Amâo lŏ uêñ kơ amĭ, amâo lŏ uêñ kơ ama. Tui si ñu čiăng. Tơdah mâo klei soh pô mtô, ăt mơ̆ng amĭ, ăt mơ̆ng ama mơ̆n. Leh đru duh ba kđi, leh anăn rông ba. Leh anăn mông jai dôk hdĭp, jai mông jai ñu mâo klei ai tiê pral dal, ñu amâo lŏ uêñ kơ amĭ, amâo lŏ uêñ kơ ama. Snăn, tơdah ñu bi dôk ung mô̆, dôk msĕ si ñu dua, amĭ ama kăn thâo. Ñu bi dôk êlâo leh, leh anăn bi hưn amĭ ama, hưn kơ găp djuê. Nao tuč amĭ ama, găp djuê êbat tui si klei bhiăn. Bi nik nak leh, tơdah tui si klei bhiăn. Klei phung đăo, klei amâo yua tơdah klei bhiăn. Klei bhiăn phung đăo, ƀiădah klei bhiăn, klei theo phong tục tập quán tơ anăn. Drei bi dôk, drei dôk yơh. Drei ñu, si ñu jing lĕ jing yơh, amâo tuôm hŏng găp, amâo tuôm hŏng djuê, amâo tuôm hŏng amĭ ama. Drei bi dôk, dôk, lŏ krao bi dôk. Ƀiădah đăm lŏ ui ôh. Đăm lŏ ênguôt ôh, đăm lŏ hnĭng. Ƀiădah kơ ñu duah ñu pô. Ñu hiu, hiu čhưn mơ̆ng ñu pô. Ñu ngă si lĕ gao klei bhiăn anăn. Drei jing mnuih, mâo klei mĭn, mâo klei thâo săng, djŏ ti phung hlô, djŏ drei phung asâo, phung ŭn ôh, drei jing phung mnuih, ñu mâo klei bhiăn, mâo klei thâo mpŭ, mâo pô ti dlông dlăng. Yua anăn drei soh hŏng klei bhiăn ênuk phŭn dô đưm, dah phung đăo drei. Tăng tăng tŭ đa ti ngao tăng tŭ pơtâo. Ară anei hin, hŏng điện thoại, lu mă, čô arăng anei, čô arăng dih, amâo thâo si ngă ñu, ju a kâo a, ară a, yam ta, mnuih anăn pô anăn pô jing. Đa yua ăt grao, lĕ čĕ ăt grao, lĕ ta pŭn, đa yua skai mâo tui, đa, ƀiădah amĭ ama, đa wĭt ba, wĭt amĭ ama mơh. Amĭ ama ngă klei iêng mơh. Snăn jing yua mơh ti ñu. Ơ jih jang, drei bi phŭn lui hĭ, đa djŏ mơ̆ng ñu khăp ti ñu, drei khăp. Tơdah drei ngă snăn, leh anăn phung đa lĕ ăt khăp mơh. Snăn ară anei hin, drei ƀuh hlăm ƀăng mă, lu yơh, klei sŏng mrŏ, msĕ sa asâo, msĕ sa ŭn, msĕ sa hlô, lĕ phung ti ñu anăn. Amĭ ama ghă, kăn gưt, amĭ ama mtô, ñu kăn hmư̆. Snăn, ngă tui si klei mĭn ñu pô. Yua anăn msĕ si gao klei bhiăn anăn. Leh Aê Diê ñu ngă kơ drei. Khua Yang ngă, ñu amâo jum drei ôh, ñu amâo tŭ drei ôh. Snăn, anăn si ngă ñu čiăng jing, ñu srăng nao hlăm klei bi kmhal hlăm war pui. Yua anăn bruă anăn bruă yang jhat. Čhum ao, klei čŭt hơô. Leh, amâo djŏ čhum ao mâo klei knuih jăk ôh, čhum ao. Toàn là knuih jhat, leh mơ̆ng Satan, klei thiết kế, klei jing wơ̆t anăn. Bhiâo, bhiâo, đa ƀă tlôn, đa ƀă pal, leh anăn amâo thâo săng, klei prăk, ñu amâo jing mnuih ôh. Ơ jih jang găp djuê, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Djŏ čiăng anak čư̆ čhiăng Dega, leh lu, phung djuê Lao msĕ, leh tar ƀar leh tar msĕ. Leh tui si kđeh êrah, tui anăn Aê Diê čuăn leh. Kơ phung amâo mpŭ, phung amâo gưt asăp, phung amâo đăo, klei mĭn ñu hlăm ênao pui hlơr. Aê Diê pioh leh yang jhat. Yang jhat pô bi msoh. Ƀiădah hlei pô tui hlue yang jhat, Aê Diê bi kmhal mbĭt yang jhat mơh. Snăn msĕ si drei bĕ, drei đăo Aê Diê, drei bĕ, drei mâo klei kmhal. Kyua klei soh drei ngă. Ƀiădah jih jang lăn ala anei, drei amâo klei tui jăk ôh. Drei soh leh sơăi. Anei leh drei đăo Aê Diê. Drei lui klei hđăp, drei prăp mrâo. Snăn, ƀiădah hin mâo djăp anôk leh, mâo sang kkuh mpŭ Aê Diê. Mâo djăp anôk leh, mâo pô mtô, khua pô mtô, pô bi mtô Aê Diê. Kăp răng kriê, kăp mtô mjuăt hriăm mblang. Hruê kjuh, amâodah hruê tlâo. Amâodah hruê êma, amâodah hruê sa, kơ hđeh. Mtô mjuăt dơ̆ng mơ̆ng anak ih hđeh. Anak kơ prŏng hơtai thâo kluh, thâo săng. Ƀiădah ih amâo mtô anak ih mơ̆ng hđeh, leh anăn truh prŏng, mơ̆ng juă ih, ƀiădah drei phung đăo. Phung đăo drei bi mtô ñu, bi mdiêt ñu, bi mjuăt ñu. Đăm brei prưh ñu nao tinei, nao tinăn ôh, snăn. Čiăng ñu thâo kluh, čiăng thâo săng. Aê Diê hlei ñu jing. Yang Yêsu hlei ñu jing ñu. Si ngă klei drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp lăn ala anei. Lu klei mtŭk mtlăk ăt mñai tui si kđeh anei. Ñu mâo mthê mthê, ƀiădah drei duah klei hdĭp klei êđăp ênang. Ƀiădah Aê Diê, ñu amâo ghă kơ̆ng ôh, ƀiădah lăn ala anei, ñu mâo klei soh anei. Lăn ala anei, Aê Diê ñu tăm pah leh. Yua anăn hin, drei ruah mă, drei čiăng. Yua Aê Diê lač, iêu, mă tơl sang, ƀuh sĕ mnuih. Yua anăn Aê Diê yua mnuih. Msĕ anei, khua pô mtô, pô mtô, khua sang yang, phung đăo, anăn kơ ƀĭng mnuih jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng, ƀuôn dê, anak čô, kăp iên, kăp hmư̆ video dê, đăo Aê Diê, hlăm klei ngă.